Te Chandra Nyoy, to puredi aro honna age sale, tale yo ekkena hoda batta hobar. Accha, te tore hi nang da onne sale? Accha, accha, thik age, oyo, oyo, thik age, buji paccho. Te iyena ojo ikkini ui duri ei toma Forest Right Committee bo jibe nahi mui Suhas babu loi hoda hone bangi dibatte siyong, sibe do tumi doraitto lekko, DC e do ekhono toma se committee be bane no de. Te toma DC e jokke committee be bane no de, te ikke tumi se model village o huri ago, te tarattun do to monane hi hoi, tui hi bicchej goroj, se Darsing dai, Bhimsen dai tun, tarattun Forest Right Committee age ni henne tor mone hoy se? Forest Right Committee bo tarattun bojot banelang nahi bhante nahi tara iye gollak. Tara banele do ami je hamani guri, ama hamani bekkani borbat jebo. Tui je hamani guri dor ai bhante. Hoi san. Tara guri ebar te bo bojot. Edo tara ek bojor ton nai, tara edo complete noi hobo aro, ek bojor tara ek dane ba, setta hotte agon, bhante tara. Oyo, oyo, thik age ai. Te e agedi duri di bojor age, der bojor age, ba ser bojor age, ba tin bojor age, sidu tara Land Protection go committee honde, sibe do jagai, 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 jagai tara se committee banei diyon Karbi Anglong oidu oi. Se toma model village oidu, tara idu age guri se sunyon ye oje. Siyan age parapang bhante, ekkan idea no age de, hitte jaga oi helle oi do, bhante tara ganguro jaga oi sakka sujiro mena nomor dolak. Sotto hoito pang nara. Sakka tara sini oyon ni. Kumuti mo aja parapang age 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 tara bhante. Oyo, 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 oyo. Te iye nahi ikkine oi je toma se iye committee bo, jibe nahi ei, mane Forest Right Committee bo jibe adamo pojjaye oi ai, ba adamo thana dorkar ai, tumi jibe doraitto oijo DC office oido. Te sei committee bo hi hoi, DC e bani dilo, no dilo, ba hitte bani dilo, ba hitte bani no dedok din, ba aro bani dede homole lagibo, senotte lega legi gora puribo. Mane Changma hodai sidi legana honde, sidi lega puribo, te sidiyan do tumi ligi no janiba, mui ligi dim. Te ekke ligi dile, ligi dile mane bekkunottun mile sign gora puribo, sidikken noi ni. Hono ekjonottun sign gurile siyan pada puribo, te siyan toma adamot hiyo jone janibak mone oi, sidikken guri paribak mone oi, henge mone oi? Ama idu sedokke lega pora edonne bhante, ekmatro Jyoti Lal-an ola somadan oye guri ebakke bhante. Oi, oi, te Jyoti Lal-e do mo loi ekkere bohut hoda batta yo no hoi, hi hoi, ei hi hoi, bohut hoda batta no hoi. Te tar poredi aro oi iyen ekka hoi dong. Majedi bo toma se ei claim form ani, jini madi patta pebatte claim form ani toma adamot, siyeni do Jyoti Lal-e noney computer-ot lekke de sidu ojoi. Oi, oi, bhante. Oi, oi, te gai gai lekki na halloi lekkon tara mone hoi? Bhante, te claim form ani iye gotte ta hodo somoi jaga iye gocche, te aro Rotone yo hiju bol di, mui yo hiju bol di. Accha, dol oye, tumi mili juli goccho bhai. Bhante, tumi bole lega, legani to mui ligi no parong ni, iye. Gurinei. Mui mane godi parong ni, ogon hodung ni mui ta jaga gore present. Oi, oi, buji pajjong. Te siyanot thik age tumi bohut porishrom gojjo, hintu jekke tumi legor, mottun soba hiyo jone bijon nw gorode, siyan mone thage do ojoi? Bile iyan henjuri lega puribo bhante, iyan henjuri obo, hiyo jone bijon nw gorode, tara inclusion nw gorode, siyan mone thage? Oi, bhante, ami bijon nw gori, ami mone hocche tara bijon gocchon bol, ai otton se age de, jekkani iye ole tara goron, e bolun, e siyan de, accha, iyo, accha, mone age. Accha, accha, thik age, tui do siyan, tui mone gojjoi, te mone moro dada do elode noni. Oi, oi, te onno bhante loi hoda hode, mor loi hoda hode, tenga diye pore ni no? Na de bhante. Te siyen do bijor guri loi pari de noney bhante, ami iyen guri, iyen guri gora puribo, ami do no guri, di bojor age, ser bojor age, so bojor age, tumi no goro siyen. Siyen do pari de noney. Ar bhante, phalon do bhul oye de, bhante, mor jonni agedi ek pola gocche de siyen noi, ar do no guri gora puribo guri. E no guri gora puribo ni mone hocche tara hoda hoyonde bhante, siyen mor bhul oye de bhante. Te jiyen nahi goccho siyeno bohut bul age. Te se bulan dige hauchani do moidu noi je. Amar arokko Changma lawyer agede Guwahati idu, ta idu do jeye. Te tar lawyer ami sini hoda batta hoye. Te siyot bohut bul pa jeye. Te ikke se bulani songsodon gotte manuchchune hoda batta hoda no san. Manuchchune hi hoi, sini bichon no janne na mui do hoi no parim. Hi bichon no janne na toma adamiyune asole? Bhante, sen do ekko tarattun besi dino de ekko iyot agon. Mui do ene bichej jang, bhante, iye gurinei tara bichej jana no jana. Suni agon de ene bhante ekko. Oi, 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 oi. Te ikke hi hoi tara bichej jane no jan, mui hene hobor pem, more no hole male, te mui ekka suni dum sang siyen bichej jane no jan. Ami bichej jana bhante. Te hi nang to nang aun? Mui iye Morsu hotte. Eh? Morsu hotte bhante. Oi, oi, te bichej, bichej oi sale gorsu siyen. Am bichej jai de bhante. Oi, oi, te se bhuloni jodi songsodon no ole mane, jini nahi Jyotilal-e gocchon, seni do hono mo loi hono poramorsoyo nei, tara dokke guri tara tuli thalai, Guwahati do hagossani dokke anyon, anini ani dega jai de bohut bhul age siyeni. Te ikke se bhuloni songsodon no ole tumi madi patta no heba, madi patta no hele siyot thei no pariba de, siyen gorsu bichej oi siyen. Ase no ase bhante. Oi, oi, tar poredi aro gorsu ei tumi jiyot ago ba Bolongor bazarot aje paje sidu hodugo Hindi hoda honde, tumi do Bihari ho mone oi sidu. Aro sidu hodugo Bangla hoda honde, Bangal ho tumi. Siunore je forest-o jagat agon guri tarare notice donne siyen sunnoi gorsu? Ai, nille nille hobor nei, ai, nille nille sunnonge. O, te tara hi daba hebak bile hi hon bile tara sidu thei paribak na gor banga hebak hi hon bile tara? Asin, siyan hobor nei, tara hi, iye, tara hi thei pari, o, thei pari. Hi hi ekka hobe na aro hi ho, hi sunni? Na, tui dige dogandari ai. Tumi dogan gore, te sibe yo, mane, te sibe yo, ai, Karbi Anglong di, mane, mangan tune jai, dogandari gore. Te siyan ni sunni ya, bhante. Oyo, oyo, oyo. Te jao bhai, tai. Te gor. Gor tale, ede, dui gor, te gor, iye di ni yo, tara nije, iye di, tara iye di yo. Oyo. Te, te, sunni ya, bhante. Oyo, oyo, buji paccho. Te ekka gorsu iyen ho, ui umile jiyen holung, DC office-ot sidi liya puribo. Te sidi ligile do duri siyen hagojsan di ai mui ittun banei dilung, mui padei dilung. Te siyen ui dogano idu print gora pore, tar poredi post office-ot jeinei padei de pore goi, sini hodokkani ham age, sini ekka ekka bujo jene gorsu. He, bhante? Ei, mui do ekkan sidi ligi dilung, toma forest right committee be hitte noi, DC office-ot ai. Oi, oi. Te mui ittun sidu padei dilung, padei dinei di duri sidu jemon mui le Ajoy holode bo siyen no ole Sonadone guri hebo, ar no ole hi, Jyotilale guri hebo, hoye de bucchoccho siyen. Hmm, bucchong bhante. Oi, oi, te ikke mui ittun padei dena pore, mui siye ligiloi padei dim. Mui to padei dena pore sidu aro ei dogano idu print gora pore, print guri de post office-ot padei de pore goi. Sini bujo, ekka ekka buji paracche ni? Sini do iye guri no parim do bhante. O, sale Ajoy re de sale. Ajoy, bhante. Te siyen buji paccho Ajoy, mui le hongotte mui siyen jiyen hoyong gorsu jiyen no bujir. Oi, oi, bhante. De, hoi sade hi gora puribo siyen? Ar siyen bhante tui juni ekko hagojsan degei dun, ami do ba computer-ot tumi geno post office-ot je ami dibong udi ai siyen. Te siyen, post office-ot dibong udi ai. Oi, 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 siyen te hiju horoj age sini. Henjuri tumi manage guriba se ekka hoi sade, henjuri gora, henjuri gorana dorkar. Ar siyen bhante tumi hagojsan juni ba email-o Jyotilalo yo do ba Sonadano yo juni tare diba dile ami hagojsan print guri ura nile ni ura ai. Ami Jyotilalo dijone debong ai bhante. Age diyo dai na diyong mo de post office-ot te data go somo muiyo diyong ne. Ekdom data go de sini hobor pang ne bhante. Accha, bujjong. Te sini do dede go do hi o to tumi do gari loi jebo ekkan horoj age. Post office-ot hiju tiya poje lage, print gotte tiya poje lage. Te sini henjuri de tumi manage guriba, ei siyan hodung saotte. Ar siyen bhante, adammiun jon iye uri agon, ekku da subasse otte, da lagile hodok ek tenga gore, ar di tenga gore, milinei digumoi otte ai. De, di sana sale, subasse re, hoi sana, di sana sale. Ar mane, ikko age Changma bhante de, ama ida. Mane, toma sosure na adamo hoda hotte ai. Ei, ode, ode. Oi, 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 oi. Pore ba, 20 tenga pore, 30 tenga pore, sigun. Jara pore, mane, aro gari bhara age, ode, gari bhara age, hana aro jaga, mane, tenga dibe lai, mane, di, je adamor tenga uri ase, mane, dile obo, ode, aro. Thik age. Tumi to, tomar sosure na adamot hoi poribar age, aji poribar no ni, o soi. Aji no poribar age. Oi, oi, oi. Te ikke 10 tenga, 10 tenga tulile hoi tenga, otte sale. Ar 10 tenga tuli no, 10 tenga otte oi. O, te 900 tenga iyen no lagibo se asole. Mane, 10 tenga, 10 tenga tulile siyen pada degoi, 900 tenga no lagibo mone gorong mui. Bejole duri indi undi hoito gari bhara, tari bhara indi undi hoito 200-300 tenga lage, sedokke nai, balode hi hoi. Ei hoda mone hoi, 400 tenga lage mone gori, diya, ei hoda. Te ei siyen ai tumi jodi bekkune bujode oi, siyen bekkune gorana dorkar se siyen. Oi, oi. Te siyen sale bekkune, toma adamigune bekkune siyen ei guribak gurinei mone oide sale siyen? Ai no, to bhante, te gora guri udo, ami bekkune gora guri udo siyen. No, me thana oi, je mane. Oi, oi, oi. Aman kana te pora guri age, je bekar oi ma ole aman iye guri thabo no, damo thabo no. Oi, oi. Mane bicche jebak ai, adamigune hole male siyen. Mane guribak ai, sedokke mone oide sale. Ayen no hoda bhante, ayen mone bekkune diba, mone gurinei diba. Oh. Sen iye no diba, adami. Oh, thik age, Subhas babu, suni onek huji olung mui. Te jao, mui hodan sej gurim, tumi hoito ar ja ja gorot jeba, iyen hoito ekka Jio network pai, siyot tumi hoda batta hor ebot. Te iyen arekka hobeni, kollo sari dibar agedi, Subhas babu, je toma sidu Karbi Anglong tumi jiyan, toma adamot jiyan dekko ai, je goto barot Karbi une toma jagani, Changma uno jagani tara ene sara lagadon di, mane orthat toma jagani hari lobatte siyon di. Te thik age, 15 bojor agedi toma adammi uneyo iyen none hodak, iyen ama jaga noi, siyen Karbi uno jaga. Hi hoi, ami do ei idu tiya hoje hame umai, ei mane muris bijiyok, ada olot bijiyok, gaj bijiyok, hame umai, Tripurot janagoi. 15 bojor agedi siyen noni mone hotak toma adamo manuchchune. Acche, acche, no age bhante, ai dada iye se no mone hocche na, mone hocche na. Te eccheyo siyen mone horoni na, ene na, bicche no janar siyen. Ar di tui bhante, ar tui abar jokkon adami honne, ama bhante age, amar amo no bhante sebo, ami ekso sahajo guribo, bhante re, bhante amare guribo, je mone horonne ekan. Te thik age, ikke adami hone do se bhante boloi, tara borosa goron, se bhante boloi do hodayo, hobar somoy nei tara hodayo no hon. Iye deban de, dakuna no dingo. Iye de, ara kotha ani jana ne. Te mui do Ingreji no hong go tomar loi, mui do hono Hindi no hong, mui do hono Harbi bhasha no hong, mui Changma hoda loi hoda hong. Mane iye deban de, Changma hoda hole, mane tomar loi to din jana, kotha ani. Mane kotha, mane tara sun, hoda ani, iye to tara suni, tara ni, hoda na. Oi, tolo to dano ne ma. Oi, oi, thik age. Manda ni katte dano. Accha, accha, thik age, ei hoda hona lol, more no lajedak, more no doridak. Mui do harore sidu Changma unore bile, ei Changma bore, u Changma bore, ikko Changma, arokko Changma re mora goja. Tare ekkena buka goja, sikkiri do no honge noni hono somoy. Anna do no honge. Oi, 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 thik age. Ta iye nai, kine ui, jiye nai tumi dekko, sir hoi ma jagedi, Harbi une ene toma jagani, Changma uno jagani, tara sara lagadon de. Te bobissote aro sikkiri sara lagene lage tomare dabe de paribak. Siyen henge mone oi Subhas, tui henge mone oroi, toma adammi henge mone oron? Mane ikke judi ami judi tui jeda goror, jeda goror, tui gore bacche hamani, ami judi saile to iye buddhi tulle, tui judi hotte hotte hamani, emni goro, ami judi golle je saile mane no obo mone orong aban. Accha, oi, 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 oi. Te mane iyen bicchej oide sale subai tottuno adammi une bicchej janne mane orthat Harbi une tara aro toma jagani sara lagei dinei tomare bile dabi diba, dabi di pariba ba tumi je heba goi sidikken bicchej mane oide na no oide? Ikke mane sen, mane sen mane no orone aranti. O, te hitte mone no orom bile siyen hi haron ene? Amane ui, ami tale legi wadi yu. Ami jokke iya tara meeting uttun di baki ma meeting uttun nang te na tara nang te, te na ne tara jani, jani ne te, tu hui ya ne wala te karo te, tu hui ne na na te, ya no bo jana thai mari mura, tara tani di dai. Mane ke, mane siyen ke, mane iye oye de, aro mane ke rukhiye de, duri. Mane bondo oye ai siyen. Ei bondo oye de, ta bo duri ni ana. Oyo, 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 oyo. Ta iyan ami sai guri, da hoi ja, da hoi ja subai. Ta siya ke da mane unjur iye goron. Ei ke to, ta lagi, lagi na sara ni ke na sulon ga ran. O, noi jonar sale. I mane jiyeni sara lageyoni sini ar tara Harbi une sa noi jonar sale. Sa noi jonar, ei sale ni lageyoni, sini bol noi. O, accha, accha. Thik age, te iyen jotokkon pojjonto madi pattani toma adot noi je, sedokkon pojjonto thik age, Harbi une do dabi no dibak ki ar motono to hoda sunine ekka bicches olo, tara noi bagar. Ikke hoda rode aro sidu forest department de. Ikke toma idu egono madi hagossani noi je adot. Te forest department de sele malen, ui house o ham jini gora pore hongor bo jini gora puribo, sini judi no gorle, forest department de hi guribo, hi mone gorocche, subai, hi sujukke guri tomare? Ar sujukke, mane, ami judi je amar ila oile, tara amar ugure je iye, raja abar ki dikkat hoda. Mane jagani hari lobak se, siyen bicche je, bicche guri paribi na toma adamani bicche jibang no jibak? Mane siye mane iye no ole mane tara hala guri ekka iye guri rakhilo. Tomare jagani hari lobak, tara dabi dibak se. Te samne te oi jiyeni hobor bo lega legi gora puribo hongotte. Ei siyeni jodi house o hamani jodi tomar manuchchune no goron, tar poredi no honge aro Jyotilal dai jiyeni computer-ot gocchon, ojoyo bol di holode bo, sini hocche oni no? Oi, oi, ei siyeni nangani, onekkon manjor nangani bul age, se nangani bulani suddo guribatte siyot hissu house o ham age. Siyeni hoito affidavit korle do no bujibe, tui house o ham hole bujibe. Ei se house o hamani siyeni guri ebak adam meyuni, ja ja nangani bul age ai. Ei siyeni jodi no gorle mane, ei forest taruni, forest department-o manuchchuni, tara sujug pebak tomare jagani hi hari loi dabi dibak sittun. Oi, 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 dibak, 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 guribak. Te siyen adammi une tor hi bicches oi no oi hi mone hoi siyen subai? Hubor no pebak. Ei house o hamani jiyen holung bo jiyeni osuddo age, jiyeni suddo no gorle. Te tar poredi aro holunge bo lega puribo se forest right committee be DC bo hitte bani no de. Homole bani dibak aro hodok somoy lagibo siyeni janibatte bujibatte ligine pada puribo mui no honge. Ado hoye to. Oi, oi, ei siyeni adammi une bicche jiyonge no jebak, tui jiye mitte hoye 10 tenga, ami 5 tenga tulibong ba 20 tenga, 30 tenga tulibong hoye sebo. Siyeni adammi une bicche. Ami bicche jai bante, bicche jan, ami no jebak. Sale guribak sale se. Ami no jebak bante guri, guribak to. Te ke bicche no jebak mane te amare oto guri te jabo bole, gora le bicche no hole bicche gura guri bante sin ama. Oi, oi, oi. Ta thik age hi, oi, oi, ta thik age hi hoi, ei subai mo hodani do jini tol loi, jini hoda batta holung, aro to hure goccho loi hoda batta hoyong, sanni hon loi hoda batta hoyong. Se hodani bekkani pora pora dori tuiyo sunno chononi. Ar sunno na. Oi, oi, ta iyeni toma adammi undo bekkun mone hoise tumi eotto no, ikke jiun eotto royo. Ta siyeni adammi une henjuri hobor pebak se, henjuri de tumi siyeni tarare hoborani henjuri guriba mone hoi. Ar mane, iye guribong de, ami ekkan meeting gulibong ene hoda, o. Meeting gulibong, mane, tarare jani dibong ami. Accha, dol oye sale. Oi, oi, oi. O, pai. Oi, oi, oi. Te thik age sale gom diyo mui, eddur hori hoi. Te sidu meeting titing ole mane homole tumi sorsa goro, siyan more ekkena janele. Aro jodi video jodi ekka record guri paro tumi hi hoda hoi bolla. Mottun aro ekkena gom lagibo, subaide. Hi hoide bhante? Oi, oi. Te sale gom theba de ayo, mui thongore sale. Hi hoide bhante, bhante, bhante?